ಚಮ್ಮೆ ಲೇಟ್ ಆಯ್ತು, ನಾ ಕಿಸ್ಮತ್ ಕೆಟ್ಟಿದೆ. ಇಪ್ಪ ಒಂದು ಓದೋನು, ಚೊಲ್ಲೋನು ಚೆನ್ನ ಸಬಲು ಎಂದ್ರೆ ಎಲ್ದಿರೆ ಇಂದ ನಾನು 7:45 ತೋಲು ಇಂದ ಬೀಚಿಲೆ ಇನ್ನೆ. ಅದ್ ಪಿನ್ನೆ ದೆಚ್ಚಿತ್ ಇಪ್ಪ ಬರ್ಮತ್ತು ಜನ ಬಲ್ ಗೀಟ್ ಬಲ್ಚಿರೆ. ಅದು ಎಂದ್ರೆಂಟು ಚೆಲ್ರೆ ಒರು ಸಮ ನೋಕಿತ್ತು. ಪಿನ್ನೆ ನಿಂಙ ಎಲ್ಲ ಆರೋಪ ಆಕಿಯ ಪೋಲೆ, ನಾನು ಸಾಹಿತ್ಯತ ಆಸಕ್ತ ಮಾತ್ರ. ಅದ್‌ಲ್ ಚಮ್ಮೆ ಮುನ್ನಲ್ ಪೋಯಿತಿಲ್ಲ, ಚೆರಿಯ ಬಯಸ್‌ಲ್ ಪೋಯಿರೆ, ಬೆಲಿಯ ಬಯಸ್ ತಪ್ಪಿರೆ. ರಾಜಕೀಯ ಮನತ್ತಿಲ್ ನಾನು ಕರಂಙಿ ಪೋಯೆ. ಇಪ್ಪ ಬೇನುಂಟು ಉಂಡು. ನಾನು ಸುರುಕು ಪಾಟ್ ಪಾಡಿತುಂಡಲ್ಲೆ. ಅದು ಎಲ್ದಿರೆ ನಾನು. ಎಲ್ದಿರೆ ಆರ್‌ಂಟು ಇಪ್ಪ ತೀರ್ಮಾನ ಆವಣದಿಲ್ಲ. ನಾನು ಅನುಮಾನ ಬೇಂಡ, ಇನ್ನು ತೀರ್ಮಾನ ಎಡ್ತಿಟ್ಟಾಯಿರು. ಜಿ ವಿಜಯಗ್ ಎಂದಿಟ್ಟು ಬೇಂಡು ಎಲ್ದಿರೆ, ಜಿ ವಿಜಯಗ್ ಆವಟ್ಟು. ನಾನು ಅಲ್ಲ, ಫಸ್ಟ್ ನಾನು ಮೈಕಿಲ್ ಪಾಟ್ ಪಾಡ್ದೆ. ನಂಡೆ ಬಗಿಲ್ ಚೆಲ್ರೆ ನಾನು ಚೆರಿಯ ಬಯಸ್‌ಲೆ, ನಂಡೆ ಎಸ್ಸೆಸ್ಸೆಲ್ಸಿಲೆ ನಾನು ತುಳು ನಾಟಕ ಎಲ್ದಿರೆ, ಅದ್‌ರೆ ನಾಲ್ ಪಾಟು ನಾನೇ ಎಲ್ದಿರೆ. ಪಿನ್ನೆ ಈ ಫಿಲ್ಮ್ ಸಾಂಗ್ಸ್‌ರೆ ನಾನು ಅದ್‌ರೆ ನಂಙಲೆ ಭಾಷೆಲ್ ಆಕಿತ್ತ, ಅಲ್ಲೆಂಗ್ ಅದೇ ಟ್ಯೂನ್‌ಲ್ ನಾನು ಎಲ್ದಿತ್ ಕೊಡ್ತಾನೆ. ಪಾಡೋಗು ಬೇರೆ ಆಲ್ ಇನ್ನಾರ್, ಫಾರೂಕ್ ಕುಂಜತ್ತೂರು, ನಾಲ್ ಮೂನ್ ನಾಲ್ ಮರ್ಚ, ನಲ್ಲ ಪಾಟುಗಾರ. ಕೋಟು, ಕೋಟು. ನಲ್ಲ ಪಾಟುಗಾರ, ಅವನು ಬ್ಯಾಡ್ ಫೈಲ್ ಪೋಯ, ಬೇಗ ಮರ್ಚ. ಪಿನ್ನೆ ನಾನು ಮಾಪಿಳ ಪಾಟ್‌ರೆ ಬಾರಿ ಬಲ್ಯೆ ಒರು ಆಸಕ್ತ, ಅದ್‌ರೆ ದಾಟಿಲ್ ಎಲ್ದಿಯೊಂಡಿನ್ನೆ, ಅದೇ ದಾಟಿಲ್ ಹಕ್ಕಾನ ಕೋಂಡು ಮರಂಡ್, ಜಿ ವಿಜಯ ಓಟು ನಿಂಡಪ್ಪ ಎಲ್ದಿತ್ತು. ಫಸ್ಟ್ ಮೈಕ್, ಬಶೀರ್ ಫಸ್ಟ್ ಮೈಕ್ ಕೊಡ್ತ. ಬಶೀರ್ ಜನತಾದಳತ ಕಾರ್ಯಕರ್ತ ಆಯಿತ್. ಎಲ್ಲ ನಂಙಲೆ ಕೂಡ ಮಿನ್ನಂಙ. ಮೊಹಮ್ಮದ್ ಉಳ್ಳಾಲ್ ನಂಙಲೆ. ಅಪ್ಪ ನಾನು ಇಂಡು ಇದು ಪೊಲೆರೆ ಅರ್ಗ್‌ಲ್ ಇವುಡೆ ಬಂತು ನೋಕೊನು ಚಮ್ಮೆ ಆಲ್ ಬಿಲ್ಚೊಂಡಿನ್ನಾರಲ್ಲೆ, ಅಹಮದ್ ಬಾವ ಕೊಟ್ಟಾರ ಚಮ್ಮೆ ಪಟ್ಟ ಚೆಂತು. ಒರು ನೋಕ್‌ರೆ ಪ್ಲೇಸ್, ಅಸರ್ ದೇಕ್‌ರೆ ಪ್ಲೇಸ್, ಸಂಡೆ ಅಂತೂ ಬಾರಿ ಆಲ್ ಕೂಡ್ರುಂಡು. ಅದೇ ಪ್ಲೇಸ್‌ಲ್ ಆಕಿರಾರ ಚೆನ್ನೆ ನಾನು, ಬಾರಿ ಮುಟ್ಟತ್‌ಲ್ ಬರುತ್ತೆ. ಇಪ್ಪ ನಾನು ರೂಟ್ ಬಾರಿ ದೂರತ್‌ಲ್ ಬನ್ನೆ, ಮಾರ್ಗತಲೆ. ನಂಡೆ ಅಬ್ಬಕ್ ಚಾಯತ್‌ಕ್ ಬಂದೊಂಡು ಇನ್ನೊ ಪ್ಲೇಸ್ ಆಯಿತಿಂತ್. ನಂಡೆ ಚೆರಿಯ ನಾಲ್ ನಾನು ಇವುಡೆ ಕಂಡದ್‌ರೆ ಮೇಲೆ ನಾನು ತೆಲ್ಲು ಚೆಂಡಿಗೆರೆಲ್ಲ ತಿರ್ತಿರೆ. ಚಮ್ಮೆ ಎಲ್ದೋಗು ನಾನು ಪ್ರಾಕ್ಟೀಸ್ ಆಕೊಂಡಾಗ್ತಾರೆ. ಈ ಕವನತ್‌ಗ್ ನಾನು ಪೇರೊನ್ನುಂ ಬೆಚ್ಚಿತಿಲ್ಲ. ಇಪ್ಪ ನಿಂಙ ಎಲ್ಲ ಪೇರ್ ಬೆಚ್ಚಪ್ಪ ಪಿನ್ನೆ ನಾನುಂ ಒರು ಪೇರ್ ಬಿಲ್ಕಿರೆ. ಇದು ನಂಙಲೆ ಪೊಲೆ. ಪೊಲೆ, ಇದು ನಂಙಲೆ ಪೊಲೆ. ಕೊಟ್ಟಾರ, ಕೋಟೆಪುರ, ಉಳಿಯ, ಮಾರ್ಗತಲೆಲ್ ಉಲ್ಲ ಪೊಲೆ. ಇದು ನಂಙಲೆ ಪೊಲೆ. ಪಲೆ ಪಲೆ ನೆನಪುರೊ ಬೈತ್‌ಲ್ ಬೆಚ್ಚ ಪೊಲೆ. ಇದು ನಂಙಲೆ ಪೊಲೆ, ಉಳ್ಳಾಲ್ತ ಪೊಲೆ. ಅಂಡು ಪಲಂಗು ಪೋಲೆ ಮಿನ್ನಿಯೊಂಟು, ಲೆಂಗಿಯೊಂಟು ಇನ್ನ ಪೊಲೆ. ಇಂಡು ಕರ್ಪು ಕರ್ಞಿತ್ ಕಾಲಿಟ್ಟೆಂಗ್ ಸೀಕು ಬರ್‌ರೆ ಪೋಲೆ ಕಾಂಡ ಪೊಲೆ, ಇದು ನಂಙಲೆ ಪೊಲೆ. ಎಂದ ಇಂಙನೆ ಆಯಿತ್ ಈ ಪೊಲೆ? ಅಂಡು ನೈಪುಗುಂ ಪೋಕುಬರ್ತುಗುಂ ಉಳ್ಳಾಲ್ತ ಒಟ್ಟು ಆಲುಮಾರುಗು ನೆಲೆ ಆಯ್ತಿನ್ನ ಪೊಲೆ, ಇದು ನಂಙಲೆ ಪೊಲೆ. ಕಯರು ಪಿರ್ಚಿತ್ ನಾಲು ಎಡ್ತೊಂಡಿನ್ನ ಆ ನಾಲ್‌ಲ್ ಚಿಗರಿ ಪೂತು ಬೈಕುಗುಂ ಬೇನಾಂತ್ ಈ ಪೊಲೆರೆ ಅರ್ಗು, ಇದು ನಂಙಲೆ ಪೊಲೆ, ಇದು ನಂಙಲೆ ಪೊಲೆ. ಬೊಂಡ, ಕಾಯ್ಕರಿ, ಜಿನ್ಸಿ, ಕಟ್ಲೇರಿ ಅಂಗಡಿರೆ ಸಾಮಾನು ಬಂತು ಬೂನೊಂಟು ಪಾತಿ ಪಿಡಿಚೊಂಡಿನ್ನ ನೆಲ ಈ ಪೊಲೆರೆ ಅರ್ಗು, ಇದು ನಂಙಲೆ ಪೊಲೆ. ಇದೇ ಪೊಲೆ ನಂಙಲೆ ಪೊಲೆ. ಕೋಟೆಪುರತ್ತೆ ಬುಟ್ಟೆಂಗ್ ಚಮ್ಮೆತ ಆಲ್ಮಾರು ಕೂಡಿಯೊಂಟಿಂತ್ ಮಾರ್ಗತಲೆರೆ ಪೊಲೆ, ಇದು ನಂಙಲೆ ಜಾಲು ಪೋಲೆ ಅಂಡು. ಈ ಪೊಲೆ ಅಂಡು ನಂಕ್ ಎಲ್ಲಾತ್‌ಕುಂ ಬೇನಾಯ ಪೊಲೆ. ಅಂಡೆಂದು ಚಂದ ಸುಬೈ ನಾರ ನೋಕನಾಂತ್ ಮಾರ್ಗತಲೆರೊ ಅಡ್ತು ಗೌಜಿ. ಬಾನೆಗ್ ಪೋಂಡಂಙ, ಸ್ವರ್ತಕ್ ಪೋಂಡಂಙ, ಪಾತಿ ಪತ್ತರ ಗೌಜಿ, ಆಲ್ಮಾರೆ ಆ ಗಡಿಬಿಡಿ ನೋಕಕ್ಕೆ ಎಂದೊರು ಚಂದ. ಇಂಡು ಉಂಡು ನಂಙಲೆ ಪೊಲೆ, ಕರ್ತ್ ಕರ್ತಿತ್ ಎಲ್ಲಾ ಬೇಂಡಾತ ಸಾಮಾನ್‌ರೆ ದಾಸ್ತಾನ ಆಯಿತುಂಡು ನಂಙಲೆ ಪೊಲೆ. ಇಂಡು ಕಾಲು ಇಟ್ಟೆಂಗ್ ಬರು ನಂಕ್ ಸೀಕ್. ಇಂಡು ನಂಙಲೆ ಪೊಲೆ ಇಂಙನೆ ಆವೊಗು ಕಾರಣ ಆರು? ನಂಙಮೇ ನಿರಿಕೊನು ಒರ್ಕ, ನಂಙಲೆ ಕಲ್ಬ್‌ರೊ ಒಟ್ಟುಗೆ ಕೇಕೊನು ಒರು ಪ್ರಶ್ನೆ. ಇಂಡು ಕರ್ತ್ ಪೋಯಿ ಈ ಪೊಲೆರ್ಗ ಇಂಙನೆ ಆವೊಗು ಕಾರಣ ಆರುಂಟು ನಂಙಮೇ ಇನ್ನೊರ್ಕ ಕೇಕೊನು. ಇದು ನಂಙಲೆ ಪೊಲೆ, ನಂಕ್ ಬೇಂಡ ಈ ಪೊಲೆ. ಎಂಙನೆಮ ಎಂದ ಇಂಡು ಬಂತು ದೆಚ್ಚಿರ ಅದೇ ಪೊಲೆರೆ ಅರ್ಗ್‌ಲ್ ಈ ಪೊಲೆರೆ ಅದೇ ಪೋಲೆ ಲೆಂಗುಬಾಟಕು, ಅದೇ ಪೋಲೆ ಬೆಲ್ಪಾಟಕು, ಅದೇ ಪೋಲೆ ಸೀಕ್ ಸಂಕಟ ಇಲ್ಲಾತೆ ಆ ಕಯಿಞ ನಾಲುರೆ ಪಿನ್ನೊರ್ಕ ಓರ್ಕೊಗು ದೈಪಾಟಿ ಮೇಲ್ತನೆರೊ ಎಲ್ಲಾ ಬಾಲಕಾರಕುಂ ಎಲ್ಲಾ ಹಿರಿಯಂಕುಂ ನಾನು ನಲ್ಬರ ಚೊನ್ನೊಂಟು. ಇದು ನಂಙಲೆ ಪೊಲೆ, ಈ ಪೊಲೆರೆ ನಂಙಲೆ ಪೊಲೆ ಆಕಿ ಎಡ್ಕೊನುಂಟು ಕೇಟೊಂಡು.